Mano in icuo ino. Idwe. Opwonyunu idwe. Omio idwe ature me kare ni otieko doko kadi bong. Mogo da, cuogi da oudo obedo kadi bong, oko riemo iyo kadi bong. Omio na pwonyo idwe go doko tek ne wa. Icuo da mito bedo te miel paka piny ru. Dako da mito bedo miel paka piny ru. To nadi idwe wa wun inywalo nugo? Gin kene nywal bala, nywal bala itie tuko. Do nywal tie ot, nywal tie ot, tie tuko, nywal tie ot. Otuno adek, ongwon, pwonyo tieko loni. Di tie mito nywal. Opwonyo ni idwe iye pono so abeco. Wan ng'oce. Kare wan odongo kede. Wan oudo li otuno i dud disco. I kamiel wan li ooto. Ang'o paka nyo mere li oudo aoto i kamiel. Tuka ma atuko atamo por i somero, anok anok. Were go nyo gini go atimo. Do i sukulu. Do adok i paco. Ka jodongo tie ot kara moro ara ka nyo, mari ka nyo, wan oweko wa tic me gonyo diegi cwano i ot. Daro jamini ame tie i paco. Do aneno anyira me kare gi. Ka otuno i kare me ebaga. Okwanyo idwe dede de okot mato soda i center. Okwec, oyaro pwonyo idwe go penyo. Imata da tie miel i center kuno, adwong da tie miel i center kuno. Nadi idwe ni ni, edagi miel pinyo? Di imata da tie miel i center. Omio pwonyo idwe wa tie doko tek. Wal ing'eo nu yong ayo ma luba. Wan ng'oce in dako ka itie ot mato kongo kede cwari. Dok iuper unu auper. Iyaro dilo sek, iko tedo cwari. Diko yaa ot i kongo. Dero bedo i nyim cwari kere. Ipi beo i wi malo. Di ineno icuo cwao tiene diko ngwenyo pieri ke saa me ot paco tuno. Ing'eo ni mung no? Liu do ng'eo. Inene remo ro tiene dieko dipo kede yo ng'e mota mal. Ara in en igeo yai, ara en en etie yai. Yar poi wud icuo yai. Do bog mera tie paco kuno. Igal in dako. Miero inen be ka otuomi sign moro tie atiti ame wun ing'eo wunu. Kenu i paco wu kuno. Ineno tuomo pieri in ber ga iringo, en eudi paco. Liam iyei ni icuo lanyi. I sawa me offices. Ang'eo be tie sek. Bala jo me security ko kede jo apapat gin a sawa gi bala li. Do in dako ka itio i office moro ni, ka ing'alo wot a ng'ata moro ni, ng'e sawa. Bed ber ceng acel paco ber me tedo ne lono ber dek a in itedo i komi. Weko house girl. Itimo wunu? Apwoyo. Toto gi be house girl. Itieko na mino house girl tuno paka peto kabuto. House girl opeto kabuto me cwari. Lia do odong do ka yeto i wi kabuto buto. Pi atieko peto kabuto.